Юсьвинскӧй районын чулӧтчӧ поссэз реконструкция да ремонт сьӧрті паськыт удж. Кынымкӧ лунӧн одзжык пондӧтчисӧ ремонтируйтны Иньва ю весьтӧт пос. Иньвинскӧй пос вылын уджыс нуӧтчӧ ни витӧт лун ни. Ӧтік сторонаыс пӧдналӧм, транспортлӧ туйӧ ветлыны дзир ӧтік ладорӧт. Быдӧс колана материал вайӧм, уджыс мунӧ лун и ой. В настоящее время ведутся демонтажные работы. Вскрывается бетонное покрытие и асфальтное покрытие. Убирается барьерное ограждение. Кольӧм годын вӧлі керӧм бытшӧм ремонт Пожва да Кама посёлоккез коласісь поссэз вылын. Кудымкар-Пожва — региональнӧй значеннёа туй. Этасянь заказчикӧн лоӧ крайись автомобильнӧй туйезлӧн управленнё, сідзжӧ транспорт да связь сьӧрті министерство. Эта дорога регионального значения, называется она Кудымкар-Пожва, километр 33 плюс 300 конкретно. Значит, договор на капитальный ремонт мостового сооружения с окончанием срока производства работ 29 августа 14 года. Быдсӧ послӧн ремонт сьӧрті уджыс сувтас 9 миллион руб вылӧ. Районын мунӧ уджыс и мӧдік поссэз вылын. Энія видзӧны ыджыт значеннё Юсьвинскӧй районлӧн территория понда. Значение данного конкретного моста через реку Иньва переоценить очень сложно, потому что данный мост соединяет, по сути, две половины Юсьвинского района. Значит, это, с одной стороны, всё, что относится к Юсьвинскому, Архангельскому поселению, и далее это Купросское, Майкорское и Пожвинское поселение. Через этот мост, через эту дорогу идут основные транспортные потоки Юсьвинского района. Поссэз вылын ремонт ӧддьӧн колана удж. Энія ӧтлаӧтӧны не дзир муниципалитетлісь поселеннёэз, эта туйыс йитӧ районсӧ Соликамск да Березники каррезкӧт. Этасянь ыджыт транспортнӧй потоккез мунӧны эта трасса кузя и бура влияйтӧны крайись экономика вылӧ. Надежда Кривощёкова, Юрий Сыстеров, Евгений Фирсов, «Вести», Кудымкар.